Latzan sw rio, kum ti thei nangniw ta ni latzan sw mak puni. Khuay phu rio, kum ti thei nangniw khuay ni phu mak puni. Kuaklou o, kum ti thei nangniw ta ni kuaklou puni. Sa e, mi tuang bang kani khou Ravguangc lat rui na samei hei, latzan sw rio tw the. Kandih kaguayna khat le khat ta latzan sw nimei tuang chwn tei nai the. Nang lan de, nang chum de twna sa bammei hei, Ravguangc lat rui thu khat sini nuh mak khe. Latzan sw rio twmei Ravguangc lat di the. Kumpui thei, nang ta ni latzan sw mak puni, twna kum sa e. Mi tuang bang kani khuay, kuaklou ni mak khe, khat le khat ta kuaklou ni mak khe. Ravguangc rui na ni sa e, kuaklou o, twna kum sa e. Nang ta ni kuaklou puni, twna kum sa e. Nang rui kuaklou mak ke thei, nang ta ni kuaklou mak puni the. Tingkauh kani thangc tu, kakhuay kuakloumei nunc, nthanmei nunc na rui ku khang ni the. Kumpui zaeng khou rui na sa e, nang lung lai tho, nang tuang panty ta kalai tho, nang tuang wakhan ta kalai tho, nang lat sa ta kalai tho, nang ta nang rui ta kalai tho, kheiliak simei guay ta khou ta kalai pat tho. Nang ta latzan sw mak khang, nang ni meic nunc ta latzan sw ri tho. Meic nunc ta kuaklou o, kumpui ta Ravguangc rui ni kuaklou puni the, twna kum sa e. Mi ram ta khuay nkham sw rio, khuay phu rio. Nang khuay hei zu nai lana meic nunc ta sa dat ri tho. Nang khuay ni phu mak puni the. Kum zat ki nang rui na meic nunc ta latzan sw e thei Ravguangc rui ni latzan sw puni the. Nang rui meic nunc khuay phu e thei nang ta ni nang khuay tei phu puni the. Nang rui na kuaklou mak ke thei, Ravguangc rui ni nang ta kuaklou mak puni the. Kumpui zaeng khou rui sa e, nang lung lai tho, asei khou rui thau lana nang tuang panty hei nthan thik thiakmei tuang lou lung khou lung tho. Tari kamei ganv khou tu, aniu tuang paap hei haengring a, miw haengring a bam sini, hei guay ta kuaklou puni the. Asei khou rui thau lana nang paap guay tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na khiu phuan phum pham lou puni the, nang paap tan dat ri tho. Poubauhmei Jisu Khrista katumc bam guangna puni the, asei kahak e. Nang tuang decision na nthan thik thiak tho. Ai tari kamei ganv khou tu Ravguangc lat piu mak ni kha, asei khou rui na thau lana atuang panty hei Ravguangc khang ni the, kalana kiu ai piuna lou ni the. Nang khou nchumzanmei naimei sw kan ni tho.